चलो, चलो, आगे से आओ, आगे से। गेट पे मत भीड़ लगाओ। अरे, कौने गाँव से आए हो? जानेमन पुरवा। जानेमन पुरवा। अरे, सिक्योरिटिया तुम्हारा बाप जमा करेगा? फटाफट सिक्योरिटी जमा करो। लाइत है सर। अरे, ला रहे हो? पर्चा पहले जमा कर दिया, सिक्योरिटी बाद में जमा करोगे? फटाफट पकड़ाओ पैसे। हाँ, जल्दी लाओ, जल्दी लाओ। 5000 जमा करो, 5000, फट से। अरे, यहाँ सर पे कहाँ खड़े चले आ रहे हो? चलो, आगे से आओ, आगे से। जाओ, आगे से आओ। ठीक है साहब, ठीक है, इधर से आइत है, उठा। ले साहब, ले। चलो, चलो, लाओ, पर्चा लाओ। लाओ, लाओ, लाओ। हाँ, ठीक है। पूरा है? हाँ, ठीक है। अरे, कौने गाँव से आए हो? तो टाहे, टुट पढ़े नाहीं हो का? उहाँ लिठा नाहीं है, टुट देठे नहीं, तउने डाँव ठान है, हम यहाँ बताई? बताओ, टुट में वैसे साहेब होइ डयो है, टुट नहीं डानठो। अरे, ठीक है, चलो, चलो। देख ले। चलो, चलो, ठीक है, ठीक है, देखिए। निहोरन पुरवा से आए हो? नहीं, दिन बैठे पुरवा से आए हैं हम। अच्छा, हाँ, दिन बैठे। साहब, साहब। दिन बैठे पुरवा। ठीक है, जाओ, जाओ, जाओ। हो जाएगा, जाओ। यार, ये तो हम प्रधानी ठरा हन। लेव, ले जाओ रसिदिया। अबकी डिटबा प्रधानी, बढ़िया ठीक से खूब लड़बे। अरे, हाँ। अरे का तोतला, तू हियाँ का करत है रे? का है? हियाँ का कर रहा है? हम हियाँ डाठिला तो आए हैं, प्रधानी लड़ी थे हम, प्रधानी। अच्छा, चाय पानी पियावे आए हो हियाँ? ए, चाय पानी नहीं पिया हन, प्रधानी लड़ी थे, डाट देख या पर्टी मिला है। हाँ। तू प्रधानी लड़त हो? हाँ, हम लड़ी थे प्रधानी। अबकी प्रधानी डिटबे। अरे, तोहइं के बहकाय दिहिस कि तू प्रधानी लड़िहो? तो इधर बताए, हम लड़ी थे। खड़े हम हन, प्रधानी लड़िहैं ये। जानत हो? हाँ। हाँ भैया, डिटबे और बनब प्रधान। ये डाँव टे पूरे दिन बैठे पुरवा टे प्रधान हम रहबे। अरे। हाँ। तुम्हें कोई चूतिया तो नाहीं बनाय दिहिस सबेरे सबेरे आय? डाव, फटी मुँह, मुँह न ठरावट रहो, हमें डाय दियो, अपन टांट रहे दियो और तू डाव, तू कहाँ आयो है? हम दाखिला करे आएन है भैया, तू हियाँ कहाँ आइ जात हो? कोई बुलावा तो नाहीं रहा तुका? तू टिरे ठरियाए तो ठरा भेव है? हमें फटहा मिसिर खड़ियाए हैं, नाहीं जानत हो का? अच्छा। हाँ। तो तू टिमटा हौ फटहा मिठिर ते, हाँ? चिमटा? का कहत हौ, चिमटा हौ? तब वैसे तो फटहा मिठिर ठरा तिहा है। हाँ, तो वो हमरे सपोर्ट मा है। हमें तो तोई नहीं ठरा तीन है, हम खुदे ठरा भेन है प्रधानी। तो खड़े, हाँ। हम अकेले हैं, मान डाव। डाव, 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 डाव। हाँ। जीत ले रहा, डाव। तो जीत तो लेबे करबे। जाओ, ये प्रधानी लड़िहैं। अरे, लाओ सिक्योरिटी जमा कर, लाओ सिक्योरिटी। ले लो। पूरा है, पूरा है, गिनो ना, देर होई थे। ज्यादा है, कम नहीं। चलो ठीक है, धरे ले। ठीक है, लो पर्ची। पर्ची दियो। चलो, चलो, आप हटो, हटो, भीड़ न लगाओ। चलो, हटो। हटो। ए तोतलवा, ओए। काहे? काहे, काहे, काहे डोहरावे लागे? देखी, तोहार पर्चिया कतनी बड़ी है, हमार देखो बड़वार ही। तोहार देखी कतनी बड़ी है। ये अतनी बड़ी है। ए, देखी? नाहीं, देखाई नाहीं है। अरे, देखे दियो। नहीं, तो बताओ, काहे दियो? हमार देखो बड़वार है, जितबे हमहीं। ये देखी? ए, ये आप यार की लिया दे, हाँ? ए, काहे, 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 कौन डालो? प्रधानी जी का समय है, अब तू काहे खा ले? ए, ए तोतला, अरे बाप रे, अरे, ये बाप रे, धरा दो। बाप रे, अरे, बाप रे। अरे, तोतलवा तो, अरे फरबै नहीं, फरबै ना, फरबै ना, फरबै ना हम। अरे, ये, भागो, अरे वो, अरे वो, अरे वो। अरे बाप रे। तू हमका मारेव तोतला? अरे, टूट, टूट। अरे, मार डरवइबे, तू जाने रहो, मार डरवइबे। पर्टी हमार फाड़ दिहिस। चौकीदार, चौकीदार, या पर्टी अरे, फाड़ दे दो, चुनाव जीत लेहो, बैठ रहो चुपचाप। ए दादा, अरे बाप रे, ए दादा रे दादा, ए महाराज। का होइगा हो? अरे दादा रे। तब की तो बच गएन, खोपड़िया नाहीं फूट रही, अब की खोपड़िया हमार फोड़ डारिस रे दादा रे दादा। कहाँ, का होइगा, देखी? अरे बाप रे, बाप रे, बाप रे। तोहें के मारिस ही? ई हमें तोतलवा मार डारिस हमें, ऊ गवा है हुआँ। अरे, ऊ तोतलवा तोहका मारिस ही? अरे दादा, हाँ। अरे, वो तो सिर्रहवा। अरे, मारिस मार, ऊ तो कहो चौकीदरवा रहा, बचाय लिहिस। अरे, तो कहो तू बचे नहीं क्यों? अरे बाप रे। ऊ आधा सिर्री है, नहीं तो तुम्हें मारि डारत। तू इहै चाहत हो कि मार डारे जाए? हम चाहित नाहीं है, जौन किहो है करमवा तौन बताई थे। वो तो सिर्रहा है, तोहें मार डारत, कहो चौकीदरवा, वही से बच गयो तू। अरे बाप रे, ई तो कहो कोनों में पट्टी करा लीन, खोपड़िया फाट जात। ई हमें मारिस ही। हाँ। हाँ, और तू गयो नहीं। हम कहाँ, देखो कपड़ा लत्ता पहिरेन तैयारी में, तो तू ई स्वांग लइके आइ गयो, कुल्ला करत रहेन तनी के। दादा। अब बताओ का करी? अरे अब करिहो का, आगे कुछ करब रंग नाहीं है, हाँ? आचार संहिता लाग है, अगर कुछ कीन जात है तो आई सिपाही और उठा ले जाई, हमें सबका बंद कर देई, बलुक सबसे हाथ धो लेहो। तो जौन होइगा तौन होइगा, हैं? और ऐसे लड़ो। लड़े का न मिली तब? नहीं, लड़ो। हम कोई लड़े से मना कइले ही। हाँ। लड़ो, हैं? और वो ज्यादा वोट न पाई। अच्छा। वो तोतला, सिर्रहऊ, हाँ। ज्यादा वोट सोट न पाई। हाँ। समझेव? हाँ। और ये पूरा दिन बैठे पुरवा और जेतना कुछ है। हाँ, हाँ। हैं? हाँ। ये सब अपने में ही है। अच्छा। हाँ। और तू अब चटाए तो गबे किहो है। ये देखो, मार डारिस हमार, फोड़ डारिस ही, या ठीक है? तो परेशान ना हो। लेकिन अब आगे कुछ कइ नाहीं सका जात है हम लोग। हाँ। तो जाई हम? जइहौ ना तो मूड़े बैठिहौ? जाओ। हाँ दोस्तों, इस वीडियो का अगला भाग आप लोग ज़रूर देखें। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। इसी प्रकार और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखते रहिए, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान, जय किसान। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो का अगला भाग ज़रूर देखिएगा। धन्यवाद।